Черкогуртлэн шораз интыяськем сквер шарканъёс понна кельшымон луиз ини. Со Совет Союз вакытэ кылдытэмын ай. Солдатлы синпелет пуктӥзы, кызьпуос мерттӥзы. Та инты озьы ик нимаське Буре ваён сквер. Бӧрысьгес ӟусъёс пуктылӥзы. Озьы со шутэтскон интылы но пӧрмиз. Тапалы ке кошкиськод, татчы пукса шутэтскиськод. Та ласянь отчы ке мынӥськод, тоже шутэтскиськод пукса. Паркын пӧртэм ожмаськон интыосын службазэс нуэм егитъёслы сӥзем плитаос, синпелетъёс сыло. Юрий Кустов но Югославия, Чечня пыр потэмын. Та инты мыным, можно сказать, священный. Та место милям, в первую очередь, памятник погибшим. Кин быриз Афганистанын и Чечняын, и мукет военных действиях, шуо. Буре ваён сквер егитъёслы патриотизм мылкыд пыӵатонъя валтӥсь инты луыны кулэ, шуо ожгар интыосы вуылэм ветеранъёс. Таин соглаш Шарканын улӥсьёс но, но соослэн малпамзыя кӧня ке воштонъёс пыртыны кулэ. Та сквер пыр Союзной ульчаын улӥсьёс тросгес ветло. Соос шуо, со плитаос сэрен шай вылтӥ кадь ортчиськом пе. Данъяськон интые пе бӧрдэм потэ, мылкыд ӝож луэ. Мылкыд каризы проектэн потыны, скульптура татчы пуктыны, скульптура солдатлэсь. Со мед уже огазеялоз пограничникъёсты но, ВДВшникъёсты но, железнодорожной войскаын служитьтэмъёсты. Кин секыт сыӵе ожмаськонъёсы но вуылӥз, сыӵе со скульптура луоз огазеясь. Скульптуралэн мугорызъя ӵектосъёс та дырлы вань ини. Дуныз но чотамын, 1 миллион но 400 сюрс манет. Союзной ульчаын улӥсьёс 145 сюрс манет люкано луозы. Кылемзэ муниципалитет но элькун ватсалозы. Нош скверысь плитаосты мукет гуртъёсы интыялозы. Та ӵектос сяна, туэ Шаркан муниципал кылдытэтын калыклэсь кильчалтонъёссэ улонэ пыӵатонъя вожвылъяськонэ Свобода ульчаын улӥсьёс но пыриськыны малпало. Соослы нылпи площадка кулэ. Вераны кулэ, та урамтӥ Тол Бабайлэн юртъераз сюрес нуэ. Соин калык но, усадьбаын ужасьёс но огкылысь луизы. Площадка Тол Бабайлэн инты вылаз луоз. Отчы но туж трос нылпиос ветло уго. Озьы котькуд гужем ми усадьбамы пумитаськомы ещё лагерникъёсты на, пришкольный лагерысь пиналъёс ветло. Мон малпасько, со площадка туж кулэ луоз нылпиослэсь шутэтскон дырзэс ортчытыны шуыса. Мукетъёсыз куинь ӵектосъёс сюрес тупатъянэн герӟаськемын. Кылем арын кык ульчаосын улӥсьёс инициативное бюджетирование программа улсын сюресъёссэс тупатӥзы. Соос мукетъёсызлы вожъяськымон, адӟем карымон луизы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».